Kawan di. No, ampa. Ampa nungawan do shibunga. Bari keda. Amin. Abang kali tisi. Shara. Mushar ong. Yung tambay. Yung tambay ma. Nang pe bang kali tisi ni. Ula Wilson. Love you. Ula Wilson. Love you too. Nang pe bang na. Yung tambay. Yung tambay. Meshin na, nang pe kali tisi. Mvkøm gvyaku. Mvmè nà. Kozi. Kozi. Kaba kozi íe. Kozi. Shoma. Kali tisi yv̀ng te. Mvkøm gvyaku. Ima. E, mvmè shashaq íe. Angmè nà mvkøm gvkozi. Zima ba wang le. Mvsè wang kàdv́ng nøng íe. 7 years old. Meshin nà. 5 years old. Nvng vchø̀m kok nvng bvkv́n tì íe. Log three. Log three. Kàdv́ng dvtv̀ng nøng íe. Two. Two dvtv̀ng kàdv́ng kok kàdv́ng tì íe. Pà svng yv̀ng íe. Wa nìmà, chu nìmà. Nìsha wa mà. Shø̀m yv̀ng nìmà. O, kùngshaq wa mà. Kok íe, nvng wa kok kàdv́ng. Nvng bvkv́n tì íe. Log three. Log three. Kàdv́ng dvtv̀ng yv̀ng íe. Kàdv́ng dvtv̀ng. Seti. Seti. Mì. Kàdv́ng dvtv̀ng yv̀ng íe, wvng kà. Nvng wa chø̀m mì. Wechø̀m nvng wa chø̀m kàdv́ng dvtv̀ng yv̀ng íe. Ti dvtv̀ng ma, ni dvtv̀ng ma. Lvt tele ga nung dok kàdv́ng dvtv̀ng yv̀ng íe. Sisi ma. A dvtv̀ng nø dvgø̀ íe lo. Nvng wa dvtv̀ng kàdv́ng tì íe. Kàní lé. Kàdv́ng shvla. Birthday kagvp íe. Shoma. Akvt lo. Dènøng nø kàní íe? Nà birthday kàní íe? Kàní shø yà. Tiq shvla ma, ni shvla ma, shø̀m shvla ma. Mvshoma. Shø̀m shvla kàdv́ng ni íe. Ni shvla kàdv́ng ni, ang ni yòng mvshoma. Kùngshaq yòng ma. Kàdv́ng ni, shashì ma. Birthday lo birthday. Happy birthday kàní wàshì. Mèshao. Mèshao shø̀m pàí lo, shara. Wekina Meshin ma kok yv̀ng, Meshin ma chø̀m yv̀ng. Kàdv́ng kok vle, nvng chø̀m yv̀ng kok, kàdv́ng kok vle. Kàdv́ng kok vle, tiq kok, ni kok. Kàdv́ng kok, tiq kok, ni kok, kàdv́ng kok vle. Nvng chø̀m yv̀ng. Ni kok. Ni kok. Nvmsøng gø ngò ni kok vle í. Shao ma chø̀m. Shø̀m kok. Shao shao vle í wvng dí. Nvmdøm kàdv́ng kok vle nvng chø̀m yv̀ng. Ni kok. Ni kok. Okay. Nvng shao vle kagø svng tiqtiq nvlvm shì. Kagø nvlvm nvng kagø íe. Mèshì. Mèshì nvng nvlvm nvng. Kagø svng. Nvng shao vle ma. Oh, good, good. Ani gø dvcha cha. Cha cha. Ini gø fung, ini gø fung shao vle svng mèdá. Zøng nvng nvng svng kagø íe. Kagø shì. Shao vle mèdá. Mvshaq lòng. Shvmèlvm. O, mèlvm. Yvshø̀n wa chø̀n mvnvm søng yv̀ng kapà kapà rì yv̀ng. Kapà kapà rì yv̀ng. Nvng wa chø̀n. Shvmèlvm. Ha? Mì lè vsøng lè vsøng mvnvm søng yv̀ng dòng. Tungdòng gà lè mì ma. Bø̀ì gà lè. Bø̀ì gà lè. Rà nà. Mok rì gà lè. Yì nø, kùsha wà chø̀n kà bà lè. Yv̀ng tán pàn lè. Yv̀ng shì nà chø̀n kà kà gø yv̀ng, nà wà chø̀n kà. Kà dø gø yv̀ng. Lò lù dò kà kà gø yv̀ng. Tashì dø, dø tashì dø. Shi ambe ambe. Shin minmang beyang. Dø gø bø, dø gø yè. Chugø. Ani nvng, ani nvng, ani kozi, ame, akø zing, akø peram, ani kozi, pong dang min, akø jong, akø pi, ani cham. Wa kà nøng gø yè. Tìcé. Tìcé gø. O, jì jì fung dø nø. Vpè lo zà kèní nø tìcé tì kø. Okay. Baby shì gø mèshì. Tokø shì gø ngà lè. Meshin í. Mèshì nì gø. Mvkún kagø̀m shà, kagø̀m tété, mvkún kagø̀m shà. Kagø̀m tété shà, ne na mvkún ò, kagø̀m ne, mvkún. Mvkún jọ̀lọ̀ tì kà, kagø̀m adø, mvkún jọ̀lọ̀ tì, yø̀sì mvkún jọ̀lọ̀. Adø. Ake wē mvkún shà. Nà, lọ́kí mvkún jọ̀lọ̀ tì, mvkún jọ̀lọ̀. Pene kataí nvng mvsvng rèí, svraí shvngwē yàkvt kataí, shànshér kàrúí rø shvmún shaí, zàywà shèí gø yó shàyó. Rvbì shvngø yv̀mshà. Mì ngàí ngàí shvngø, fungshóng í nvng ngà, ngà yv́ng kì mì cv̀n chv̀n. Í mà, í mà. Okay. Í kè shvngø ngà. Í kè lòng dø Meshin dø. Kapà dí té, v́m lv́m pìyv́ng í kàrì dí té shòng chì. Kapà, kapà dí té shòng. V́m pà dø. V́m pà dø. Shà dø. Shà dø. Kapà shà, kapà shà. Nungwà shà. Nungwà shà té shòng mà. Í kè lòng. V́m pà ó cv̀n mù ngà. Ey, cv̀n mù ngà. Cv̀n mù ngà ó. Jòe, jòe, dàí. Cv̀n mù ngà v́m kí ní gvzà. Home sì shvla rì wà lé. Nshv́l ròngí, kàbà kàbà kàshv́l, rvwàng kàgø shv́l mà. Rvwàng kàshv́l we, mèn kàshv́l. Mèn kàgø shv́l mà. Lvmì, wekí nø, v́mpà, v́mpà v́m gø í má wà pè kàdø, mèn pè kàdø. Shø̀n lv́m nì. Mèn zà bì bì là. Mèn zà bì bì là. Wekí nø, kàshv́l we, we mèn gø. Nø mèn má kàdø shø̀n nì, mèn zà bì bì là wà. Mèn zà v́m mvn bèn shì bø. Ò, mèn zà v́m mvn bèn shì bø. Yes. Wekí, kàyv́ng dìe wà kà, nø mèn má í kàdø shø̀n nì. Nvmì kàdø shø̀n. Ràpàt lvdì. Ha? Ràpàt lvdì. Ò, yø̀n mà. Yø̀n mà. Yes. Kà Meshin ní mì kà shà, kàdv́ng kà shà. Kà ní zà bì bì lá. Ngà ní English mà shà. Ngà gø English shà ngò yò. Ò, wekí nø, kàyv́ng dìe wà kí kàdø shø̀n nvmì. Where are you going? Meshin ní kà, kà mú dv̀m dì mì yø̀n. Ò, Osirika. Osirika. Kùshaq wang nà? Rawang gà. Rawang. Ngàmà pè bv̀nlì íe. Íma, okay, okay. Rawang gà í gíní nà. Nvpè bv̀nlì kàng wàì. Kapà sìnyang washì nvpè. Rawang. Rawang. Kapà sìnyang íe wàì. Shø̀n shø̀n nà. Kapà bv̀nlì. Rawang bv̀nlì chø̀m. Kapà bv̀nlì wang íe wàì. Mvsùng vlau bv̀nlì. Mvsùng vlau bv̀nlì. Ò. V́mpà sìnyv́ng wáshì nø mò má. V́mpà sìnyv́ng wáshì nø nvpè. V́mpà sìnyv́ng kà gø wáshì. Ò, v́mpà sìnyv́ng wáshì. Kà gvp lo dai nvpè ní. Shà. Mvshò má. Kà lo dai má. Vl gvp ní nvpè bv̀nlì wá má Meshin. Dèní vpè gø lo bì. Í nø Meshin ní chø̀myv́ng kapà kapà rì wà. Myanmar la, kànlì gø ngà la, kung gø zá lò mà. Kapà kapà gø zá lò. Tè, v́mpò rì gø zá lò. Í mà. Kung shà lòng nà, chø̀m yv́ng pà. Fung yv̀ng è. Fung yv̀ng è. Wø, fung wà dø mì yv̀ng è. Ngà fung wà mì yv̀ng. Tiqkvt tiqkvt yv̀ng mà. Tiqkvt tiqkvt wà yv̀ng è. Okay, okay. Í kí nø Meshin nø, tè daq kè kapà wà shì mì yø̀. Doctor. Doctor. Mvshaq lòng nà? Engineer. Engineer. Wà. Jø̀m daqe, jø̀m daqe. Engineer í nø kapà rì wàò í nø. Chø̀m rì wàò, tvrà rì wàò. Wà. Wekí nø, Meshin, doctor í nø kapà rì wàò. Ò, sàngì dvmà dø. Ò, jèjò lé. Bye bye.